Ka jingsynshar ka jong u mrad khlaw ki sngi ki por kiba khatduh. Ïa kane phi lah ban shem na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, lada phin pule. Bad nga la ïohi u mrad khlaw uba mih na ka duriaw, uba don haduh hynñiew tylli ki khlieh, bad 10 tylli ki reng. Bad ha kine ki reng ki jong u la ong ba u la don haduh 10 tylli ki pansngiat. Bad kine ki pansngiat ki pynpaw ïa kata ka jingkren beiñ ïa u Blei ba im, bad u Blei uba shisha. Bad la ong ba une u mrad khlaw u ïasyriem kum uta u labasa. Bad ka shyntur ka jong u ka long kum ka shyntur sing. Bad kine ki kjat ki jong u ki long kum ki kjat dngiem. Bad la ong ba u don ka khlieh kaba la jngem, kaba la ïap noh da shisha. Hynrei la ong kaei kaba la jia, bad kane ka khlieh ka long kaba kjam snam. Bad une u mrad khlaw u la pynkhiah ïa kane ka khlieh. Bad la ong ki briew kiba hapoh ka pyrthei ki la ai ka jingïaroh ïa une u mrad khlaw. Bad ki la ong ba uei uba lah ïa kaban ïaleh bad une, uba lah ïa kaban leh ki kambah ha ka jingim ka jong une u mrad khlaw. Bad ka jingïaroh na ki briew kiba don ha ka pyrthei ki la ai kata ka jingïaroh ïa une u mrad khlaw. Bad une u mrad khlaw u la pynïaid bad u la synshar ïa ka pyrthei jin haduh 42 bnai. Bad ki briew ki la thap ki kti ki jong ki, bad ki la ai ka jingïaroh ïa une u mrad khlaw. Bad une u mrad khlaw u la synshar ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Bad ka jingïaleh ïa kita kiba hok kiba khuid, ka synshar kita ki sngi kiba khatduh, ka jingïapynïap kaba jur. Bad kata ka jingmane la ong ba ki la aiti met bad mynsiem ïa kaban mane une u mrad khlaw uba la wan ïa kaban synshar ha kane ka pyrthei. Bad ïa kine ki briew kiba don ha kane ka por, ym shym la thoh ha ka kitab ka jong u Blei. Bad la ong une u mrad khlaw u la synshar ïa ki briew hapoh ka pyrthei, bad ka jingïaroh, bad kata ka nam ka burom kaba ma ki ki la ai ïa une u mrad khlaw, ngim lah ïa kaban batai ha ka jingim ka jong ki. Namar ba une u mrad khlaw u la pynïaid bad u la synshar halor jong ki. Bad la ong ruh ba une u mrad khlaw u long uta uba khlaiñ bor haduh katta katta. Bad nga la ïohi sa uwei pat u mrad khlaw uba mih na ka khyndew, uba ïasyriem thik kum u khun langbrot. Bad ka bor ka jong une ruh ka long kum uta u mrad khlaw, lane uta u ïakjakor uba nyngkong. Bad ka bor ka jong u ruh u la shim kum uta u mrad khlaw uba nyngkong. Bad u la synshar ïa kane ka pyrthei hi baroh kawei. Bad ka long kumjuh hi ba ki briew ki la ai da kajuh ka jingïaroh ïa une u mrad khlaw uba ar, namar uba lah ïa kaban leh ïa ki kambah ha ka jingim ka jong u. La ong ruh ba ka ktien ka jong u Blei ka kren shai ba une ruh u lah ïa kaban leh ïa ki kambah, ïa kaban pynmih ïa ka ding na bneng ban pynhiar shapoh ka khyndew. Bad ka jingïaroh ngim lah shuh ïa kaban batai, ngim lah shuh ïa kaban ong ïa kaei kaba une u mrad khlaw u la pynpaw ha ki bynriew kiba don ha ka pyrthei. Bad ka jingïaleh ka long kaba khraw bad une u mrad khlaw, namar u dei u mrad khlaw uba lah shisha ïa kaban pynïap bieit ïa ki briew kiba shong kiba sah ha kane ka pyrthei. Bad une u mrad khlaw la ong ba u la pynïaid halor ka kam khaïi ka kam thied. Bad u la ong ruh ba uno uno u briew u bym shym la kohnguh ïa u, yn pynïap noh ïa u. Bad u la ong ruh ba ki briew kiba don ïa kita ki nambar 666, ki lah ïa kaban thied ïa kaban pet, bad ki lah ruh ïa kaban scan. Bad uno uno ruh ha kata ka jingscan la ong ba kiba don ïa une u 666 ki ïoh ïa kaban thied, ki ïoh ïa kaban khaïi ha ka jingim ka jong ki briew. Bad une u mrad khlaw la ong ba u la synshar ïa ka pyrthei da ka bor ka jong u ha ka jingim jong ki briew hi baroh kawei. Bad kino kino kiba lah ïa kaban kheiñ da kata ka jingstad, la ong ka ktien ka jong u Blei, ba kin lah ïa kaban shem ïa une u 666. Bad ha kane ka por kaba mynta, tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.